မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ၶႃႈတေမႃးလၢတ်ႈလွင်ႈထမ်ႇမႃႉၸႅတ်ႈ ဢမ်ႇဝႆႉၼႃႈၽႂ် ဢၼ်ဝႃႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ထမ်ႇမႃႉဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ ပဵၼ်ထမ်ႇမႃႉၸႅတ်ႈ ဢမ်ႇၼၼ် ထမ်ႇမႃႉသႃႇတိ ဢမ်ႇၼၼ် တၢင်းတႆးႁဝ်းႁွင်ႉဝႃႈ သၽႃႇဝ ဢၼ်ဝႃႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ထမ်ႇမႃႉၸႅတ်ႈ ဢမ်ႇဝႆႉၼႃႈၽႂ် ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ လွင်ႈသၽႃႇဝ ဢၼ်ဢမ်ႇဝႆႉၼႃႈၽႂ်ၼၼ်ႉယဝ်ႉၶႃႈ။ လွင်ႈထမ်ႇမႃႉၸႅတ်ႈ ဢမ်ႇၼၼ် ထမ်ႇမႃႉသႃႇတိ ဢမ်ႇၼၼ် လွင်ႈသၽႃႇဝ ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၶွင်ဢၼ်ၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈ တင်ႈယူႇၵမ်းၼိုင်ႈသေ လူႉၵွႆၵႂႃႇပဵၼ်ထမ်ႇမတႃႇ ၸိူဝ်းၼႆႉႁွင်ႉဝႃႈ လွင်ႈသၽႃႇဝ ဢၼ်မၼ်းၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈႁင်းမၼ်း ပဵၼ်ယူႇႁင်းမၼ်း လႄႈ လူႉၵွႆၵႂႃႇႁင်းမၼ်း ၸိူဝ်းၼႆႉႁွင်ႉဝႃႈ ထမ်ႇမႃႉၸႅတ်ႈ။ ထမ်ႇမႃႉၸႅတ်ႈ ဢမ်ႇဝႆႉၼႃႈၽႂ် ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ ဢမ်ႇဝႃႈၵူၼ်းၵေႃႉၼၼ်ႉ မိူဝ်ႈမီးလွင်ႈၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈယဝ်ႉ တိုၼ်းဢမ်ႇဝႄႈလွတ်ႈလႆႈ လွင်ႈတၢင်းၵႄႇထဝ်ႈ လွင်ႈတၢင်းၸဵပ်းၵႅၼ်ႇ လႄႈ လွင်ႈတၢင်းတၢႆ။ ဢမ်ႇဝႃႈၵူၼ်းၵေႃႉၼၼ်ႉ တေပဵၼ်ၶုၼ် ပဵၼ်ၵူၼ်းမၢၵ်ႈမီး ပဵၼ်ၵူၼ်းႁၢင်ႈလီ ၵူၼ်းႁၢင်ႈၸႃႉ ၵူၼ်းၵွတ်ႇၽၢၼ် ၵူၼ်းတုၵ်ႉၶိတႃႉ ႁိုဝ်ပဵၼ်သတ်းတိရိတ်ႉသၢၼ်ႇတင်းလၢႆၵေႃႈယဝ်ႉ မိူဝ်ႈမီးလွင်ႈၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈယဝ်ႉ လွင်ႈသၢမ်ပိူင် ဢၼ်တိုၼ်းဝႄႈဢမ်ႇလွတ်ႈလႆႈၼၼ်ႉ ပဵၼ်လွင်ႈတၢင်းၵႄႇထဝ်ႈ လွင်ႈၸဵပ်းၵႅၼ်ႇ လႄႈ တၢင်းတၢႆ ၸိူဝ်းၼႆႉႁွင်ႉဝႃႈ သၽႃႇဝ ဢၼ်မီးလွင်ႈၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈယဝ်ႉ တင်ႈယူႇၸူဝ်ႈၵႅပ်ႉၸူဝ်ႈၵမ်းသေ ၶိုၼ်းလူႉၵွႆၵႂႃႇပဵၼ်ထမ်ႇမတႃႇ ၸိူဝ်းၼႆႉႁွင်ႉဝႃႈ ထမ်ႇမႃႉၸႅတ်ႈ ဢမ်ႇဝႆႉၼႃႈၽႂ် ဢၼ်ဝႃႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ သမ်ႉဝႃႈၵူၼ်းၵေႃႉၼၼ်ႉ ယင်းတိုၵ်ႉလဵၵ်ႉဢွၼ်ႇၵူၺ်းၵေႃႈယဝ်ႉ ၵူၼ်းၵေႃႉၼၼ်ႉ ယင်းတိုၵ်ႉၶိုၼ်ႈႁူင်းႁဵၼ်းယူႇၵေႃႈယဝ်ႉ ၵူၼ်းၵေႃႉၼၼ်ႉ လူဝ်ႇလုမ်းလႃးတူၺ်းထိုင် မႄႈပေႃႈၵေႃႈယဝ်ႉ ၵူၼ်းၵေႃႉၼၼ်ႉ လူဝ်ႇလဵင်ႉလူ လုၵ်ႈမေးၵေႃႈယဝ်ႉ မိူဝ်ႈထိုင်ၶၢဝ်းယၢမ်းမၼ်း လွင်ႈတၢင်းတၢႆ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ၵေႃႈတေမႃးၽၢၵ်ႇဢဝ် ၽူႈၼၼ်ႉၵႂႃႇပဵၼ်ထမ်ႇမတႃႇ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ တၢင်းတၢႆ ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇပႂ်ႉၽႂ် ဢမ်ႇဝႃႈၵေႃႉလဵၵ်ႉလဵၵ်ႉၵေႃႈတၢႆ ၵေႃႉယႂ်ႇယႂ်ႇၵေႃႈတၢႆ ၵႄႇၵႄႇၵေႃႈတၢႆ ထဝ်ႈထဝ်ႈၵေႃႈတၢႆ ဢမ်ႇဝႃႈ တေတၢႆမိူဝ်ႈၼႆႉႁိုဝ် တၢႆမိူဝ်ႈၽုၵ်ႈႁိုဝ် တၢႆပီၼႆႉႁိုဝ် တၢႆပီၼႃႈၵေႃႈယဝ်ႉ ၼၼ်ႉတိုၼ်းတေလႆႈတၢႆ ဢမ်ႇႁၢင်ႉ။ လွင်ႈၸဵဝ်းတၢႆ လႄႈ ၼၢၼ်းတၢႆ ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ မၼ်းၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈၵၢမ်ႇ ဢၼ်ႁဝ်းလႆႈႁဵတ်းလႆႈသၢင်ႈဝႆႉ ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ်ၵၢမ်ႇလီႁိုဝ် ၵၢမ်ႇႁၢႆႉ ဢၼ်ႁဝ်းလႆႈႁဵတ်းလႆႈသၢင်ႈဝႆႉ မိူဝ်ႈၸၢတ်ႈၵွၼ်ႇဝၼ်းလင်ၵေႃႈလီ မိူဝ်ႈဝၢႆးလင် ဢၼ်ႁဝ်းၵိူတ်ႇမႃးယဝ်ႉ တေႃႇပေႃးယႂ်ႇမႃးၼႆႉၵေႃႈလီ ၼၼ်ႉပဵၼ်ၵၢမ်ႇလီၵၢမ်ႇႁၢႆႉ ဢၼ်ႁဝ်းယၢမ်ႈႁဵတ်းသၢင်ႈဝႆႉယဝ်ႉ။ ပေႃးထိုင်ဝၼ်းလႂ်ဝၼ်းၼိုင်ႈ ၵၢမ်ႇလီၵၢမ်ႇႁၢႆႉ ဢၼ်ႁဝ်းယၢမ်ႈလႆႈႁဵတ်းသၢင်ႈဝႆႉ ၸၢတ်ႈၵွၼ်ႇဝၼ်းလင်ၵေႃႈယဝ်ႉ ဝၢႆးလင် ဢၼ်ႁဝ်းလႆႈၵိူတ်ႇမႃးၼႂ်းၸၢတ်ႈၼႆႉၵေႃႈယဝ်ႉ မိူဝ်ႈမၼ်းၸွမ်းမႃးထိုင်ယဝ်ႉ ဢမ်ႇဝႃႈႁဝ်းတေမီးလွင်ႈၸိူင်ႉႁိုဝ် ဢမ်ႇပႆႇတူဝ်ႈတၼ်းတႃႇတေတၢႆၵေႃႈယဝ်ႉ တိုၼ်းဝႄႈဢမ်ႇလွတ်ႈလႆႈ။ ၵူၼ်းမၢင်ၸိူဝ်းၶဝ် ယင်းတိုၵ်ႉမီးလုၵ်ႈလဵၵ်ႉလဵၵ်ႉယူႇၵေႃႈ ၼႅတ်ႈတၢႆပႅတ်ႈၵၼ်ယဝ်ႉ။ ၵူၼ်းမၢင်ၸိူဝ်းၶဝ် ၵိူတ်ႇမႃးလဵၵ်ႉလဵၵ်ႉဢွၼ်ႇၵူၺ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးၽူႈလုမ်းလႃးတူၺ်းထိုင် ဢၼ်ႁွင်ႉဝႃႈ မႄႈပေႃႈ ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉယဝ်ႉ။ ၵွပ်ႈၸိူင်ႉၼၼ် ၵၢမ်ႇၽႂ်ၵၢမ်ႇမၼ်း ၽႂ်ႁဵတ်းသၢင်ႈၵၢမ်ႇလီၵၢမ်ႇႁၢႆႉသင်ဝႆႉၵေႃႈ ၵူၼ်းၵေႃႉၼၼ်ႉၵူၺ်း ဢၼ်တေလႆႈႁပ်ႉဢဝ်ၽွၼ်းႁၢႆႉ ၽွၼ်းလီၶွင်ၵၢမ်ႇလီၵၢမ်ႇႁၢႆႉၶွင်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၼၼ်ႉ။ ၵၢမ်ႇလီၵၢမ်ႇႁၢႆႉၶွင်ၵူၼ်းၵေႃႉလႂ်ၵေႃႉၼၼ်ႉ ၽႂ်လႂ်မေးပၼ်ၽႂ်ဢမ်ႇလႆႈ ၽႂ်လႂ်ၵႄႈပၼ်ၽႂ်ဢမ်ႇလႆႈ ၽႂ်လႂ်ၶၢမ်ႇတႅၼ်းတၢင်ၽႂ်ဢမ်ႇလႆႈ ၽူႈလႂ်ႁဵတ်းသၢင်ႈၵၢမ်ႇလီၵၢမ်ႇႁၢႆႉသင်ဝႆႉၵေႃႈ ၽူႈၼၼ်ႉၵူၺ်း ဢၼ်တေလႆႈႁပ်ႉဢဝ်ၽွၼ်းလီၽွၼ်းၸႃႉၶွင်ၵၢမ်ႇၼၼ်ႉ။ ပူႇသလႃႇၵေႃႈ ဢမ်ႇမေးပၼ်ၵၢမ်ႇလီၵၢမ်ႇႁၢႆႉပၼ်ၽႂ်လႆႈ။ ပူႇသလႃႇ မေႃၽီ မေႃတႆႈတဵၼ်းတႆႈဢၢင်းတင်းလၢႆၵေႃႈ ဢမ်ႇၵႄႈလႆႈၵၢမ်ႇလီၵၢမ်ႇႁၢႆႉၶွင်ၵူၼ်းလႆႈ။ ၵွပ်ႈၸိူင်ႉၼၼ် သင်ၽႂ်ဝူၼ်ႉဝႃႈ သြႃႇၵေႃႉၼႆႉ ၵႄႈၵၢမ်ႇလႆႈ သြႃႇၵေႃႉၼႆႉ မႄးၵၢမ်ႇႁႂ်ႈလီလႆႈ မႄးၵၢမ်ႇႁၢႆႉႁႂ်ႈလီလႆႈ ၸႃႉၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉ ၵူၼ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၽူႈမီးတၢင်းႁၼ်ၽိတ်း ပဵၼ်မိတ်ႉသႃႇတိထိ ပဵၼ်ဢထမ်ႇမႃႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈထမ်ႇမႃႉၸႅတ်ႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ ၵူၼ်းႁဝ်းတင်းလၢႆ ယႃႇပေယုမ်ႇၵျူဝ်ႇယုမ်ႇၵိင်း ယႃႇပေယုမ်ႇၵျူဝ်ႇတူၵ်းလုၵ်းတူၵ်းလဝ် တူၵ်းလွၵ်းမရၼႃႉၸိူဝ်းၼႆႉသေ ဢွၼ်ၵၼ်ၵႂႃႇမႄးၵျူဝ်ႇမႄးၵိင်း တႆႈတဵၼ်းဢၢႆႈဢၢင်း တီႈပူႇသြႃႇ မေႃၽီ မေႃလူ မေႃတွၵ်ႇ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉလႃးလႃး။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ ၵၢမ်ႇလီၵၢမ်ႇႁၢႆႉ ဢၼ်ႁဝ်းလႆႈႁဵတ်းလႆႈသၢင်ႈဝႆႉ ၸၢတ်ႈၵွၼ်ႇဝၼ်းလင်ၵေႃႈလီ ၸၢတ်ႈၼႆႉၵေႃႈယဝ်ႉ ထိုင်ဝၼ်းၼိုင်ႈ ၵၢမ်ႇၼၼ်ႉၸွမ်းမႃး ႁဝ်းလႆႈၶၢမ်ႇဢဝ်ၽွၼ်းလီၽွၼ်းႁၢႆႉၶွင်ၵၢမ်ႇၼၼ်ႉယဝ်ႉသေ မီးတၢင်းႁၼ်ဝႃႈ ၵၢမ်ႇဢမ်ႇလီ ၵျူဝ်ႇဢမ်ႇလီ ပဵၼ်ၵျူဝ်ႇပိူဝ်ႉၵျူဝ်ႇဢူၼ်ႈ ၸႃႉၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉ ၽူႈမီးတၢင်းဝူၼ်ႉတၢင်းႁၼ်ၸိူင်ႉၼႆ ပဵၼ်ဢထမ်ႇမႃႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈထမ်ႇမႃႉၸႅတ်ႈ ပဵၼ်မိတ်ႉသႃႇတိထိ။ ၽူႈမီးတၢင်းႁၼ်ၸိူင်ႉၼႆ ၸၢင်ႈတူၵ်းငရၢႆး တၢႆပဵၼ်သတ်းတိရိတ်ႉသၢၼ်ႇ။ ပေႃးဝႃႈမီးၵူၼ်းသေၵေႃႉၵေႃႉ မႃးတၵ်ႉႁဝ်းဝႃႈ သူပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆ လူဝ်ႇလႆႈၵႂႃႇႁႃပူႇသြႃႇ မေႃၽီ မေႃလူ မေႃတႆႈတဵၼ်းတႆႈဢၢင်းၵေႃႉၼႆႉ ၵေႃႉၼႆႉၵတ်ႉၼႃႇ ၵေႃႉၼႆႉယႃၶႅၼ်ႇၼႃႇ ၸိူဝ်းၼႆႉ ယႃႇပေယုမ်ႇလႃးလႃး။ ႁႂ်ႈႁဝ်းယုမ်ႇတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ဝႃႈႁဝ်းၼႆႉပဵၼ်ၽူႈဢၼ်မၼ်ႈၵႅၼ်ႇ ၼႂ်းၽြႃး တြႃး သင်ႇၶႃႇ လႄႈ သိၼ်တင်းလၢႆ ႁဝ်းမၼ်ႈၵႅၼ်ႇဝႆႉၼႂ်းသီႇပိူင်ၼႆႉ ပေႃးၼႆၸိုင် ႁဝ်းတေပဵၼ်သင်ၵေႃႈယဝ်ႉ ႁဝ်းတေဢမ်ႇၵူဝ်တေႃႇလွင်ႈတၢင်းပဵၼ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ႁဝ်းတေဢမ်ႇၵူဝ်တၢင်းတၢႆ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ မိူဝ်ႈႁဝ်းမီးလွင်ႈမၼ်ႈၵႅၼ်ႇ ၼႂ်းၽြႃး တြႃး သင်ႇၶႃႇ လႄႈ သိၼ်ယဝ်ႉ တေတၢႆၼႆၵေႃႈယဝ်ႉ လွင်ႈဢပႄႇသီႇၽုင်ႇ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ႁဝ်းပူၼ်ႉလွတ်ႈယဝ်ႉ။ ၽူႈဢၼ်မီးလွင်ႈမၼ်ႈၵႅၼ်ႇ ၼႂ်းၽြႃး တြႃး သင်ႇၶႃႇ လႄႈ သိၼ်သီႇပိူင်ၼႆႉ တိုၼ်းတေဢမ်ႇမီးလွင်ႈယုမ်ႇယမ် ၼႂ်းလွင်ႈၵျူဝ်ႇပိူဝ်ႉၵျူဝ်ႇဢူၼ်ႈ ၵျူဝ်ႇတူၵ်းလွၵ်းမရၼႃႉ တိုၼ်းတေဢမ်ႇမီးလွင်ႈယုမ်ႇ ၼႂ်းလွင်ႈတႆႈတဵၼ်းတႆႈဢၢင်း မႄးၵျူဝ်ႇမႄးၵိင်း ႁွင်ႉၸူၵ်ႈႁွင်ႉလၢပ်ႈ ၸႃႉၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉလႃးလႃး။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် ၵၢပ်ႈပၢၼ်ယၢမ်းလဵဝ် တူၺ်းၵႂႃႇတၢင်းလႂ်ၵေႃႈ ပဵၼ်တီႈလီၵူဝ် လီမိူဝ်ႇလီႁင် ပဵၼ်တီႈလိူတ်ႇတီႈမႆႈလႃႇလၢႆ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းမီးတၢင်းႁၼ်ၽိတ်းယူႇၸိူင်ႉၼႆ တၢႆၵႂႃႇၸၢတ်ႈၼႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈဢမ်ႇမီးလွင်ႈပူၼ်ႉတၢင်းတုၵ်ႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆထႅင်ႈ။ သင်ဝႃႈႁဝ်းလႆႈၵိူတ်ႇထႅင်ႈ ၼႂ်းၽဝၸၢတ်ႈမႂ်ႇ ပေႃးၼႆ ႁဝ်းတေပဵၼ်သင်ထႅင်ႈ။ သင်ဝႃႈႁဝ်းတၢႆ ၼႂ်းၽဝလႂ်လႂ်ၵေႃႈယဝ်ႉ ႁဝ်းလႆႈမႃးၵိူတ်ႇပဵၼ်ၵူၼ်းသေ မီးတၢင်းႁၼ်ၽိတ်းယူႇၸိူင်ႉၼႆ မီးတၢင်းယုမ်ႇၽိတ်းယူႇၸိူင်ႉၼႆ လွင်ႈတၢင်းတၢႆၶွင်ႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းတိုၼ်းတေပၼ်ႇတူင်ႉယူႇၸိူင်ႉၼႆ ၵိူတ်ႇတၢႆ ၵိူတ်ႇတၢႆ ဢမ်ႇမီးဝၼ်းဢွၵ်ႇပူၼ်ႉမူၼ်ႉလွတ်ႈ တီႈၼႂ်းလေႃးၵႃႉသမ်ႇသရႃႇ ဢၼ်ပဵၼ်လွင်ႈတုၵ်ႉၶႃႉၸိူဝ်းၼႆႉလႆႈလႃးလႃး။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ သူၵဝ်ႁဝ်းႁႃးတင်းလၢႆ တင်းသဵင်ႈ ႁႂ်ႈမေႃႁၼ်ထိုင် လွင်ႈထမ်ႇမႃႉၸႅတ်ႈ ဢၼ်ပဵၼ်လွင်ႈသၽႃႇဝ ဢၼ်ႁဝ်းႁူႉႁၼ်လႆႈႁင်းၵူၺ်း ဢၼ်ႁဝ်းႁၼ်လႆႈႁင်းၵူၺ်းယဝ်ႉ မီးလွင်ႈပွင်ႇၸႂ်သေ ဢမ်ႇမီးတၢင်းယုမ်ႇၽိတ်း ဢမ်ႇမီးတၢင်းႁၼ်ၽိတ်း။ ပေႃးဝႃႈဢမ်ႇမီးတၢင်းယုမ်ႇၽိတ်း ဢမ်ႇမီးတၢင်းႁၼ်ၽိတ်းယဝ်ႉ လႆႈဝႃႈႁဝ်းၼၼ်ႉ ပူၼ်ႉလွတ်ႈယဝ်ႉ ဢပႄႇသီႇၽုင်ႇ ပဵၼ်ဢပႃႇယတုၵ်ႉၶတိ ဝိၼိပၢတ်ႈ ငရၢႆးၸိူဝ်းၼႆႉ။ မႂ်ႇသုင်တင်းသဵင်ႈၶႃႈ။